Continue getting 16-11. Down, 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 down. Down, down. Side over, side getting. Side over, side getting. Count 18. Side over, side getting 19-14. Continue 20-14. Side over. Continue getting 16-20. 21-16. Double two, 16. Side over, side getting. Half point. 10 point 17.